एक एक रुपया बेरा करीने मैं या दुकान खोली है, पर म्हारे न्या कोई ग्राहक नी आवे, कई करूँ मूँ? कई आइडियो वे तो बताड़ो, कई आइडियो वे तो बताड़ो, म्हारे न्या कोई ग्राहक नी आवे, कोई ग्राहक नी आवे। दपोर वई गया रे राम, मारे घरे दुकान पे कोई ग्राहक नी आवे ने वणी मांग्या दुकान पे कतरा ग्राहक आई गया, वेसाड़ मारी दवा, वेसाड़, नी धरी जागा पड़ी पड़ी। तू अनी भगवान अशो जो कर रो है, एक हाथे न्याय, अन्याय कर रो है तू मारा हाथे। वणी मांग्या दुकान पे अतरा जणा ने मेली दा ते हवेर रा, ने मार दुकान पे एक भी नी आयु। मु भगवान तने श्राप दऊं, अगर मारी दवा नी वेसाड़ी है आज थे, एक जणा ने भी मेल्यो है मारी दुकान पे नी, तो मु रोटी नी खाऊंगा 2 दन ती, हाँ। तो जानी के रे क्यों मने कट भी नी खाऊंगा रोटो, हाँ। कई कचरा सेठ। हाँ, बोल, कई वयु? अरे, वा मने वा दे दो, वी हेड़ा पाड़ी पे वो दरोबड़ू उगी जावे ने, फिर वा सांटे कोनी। अरे, कई नाम यार, वणी दवा रू, वा दवा दे दो मने। कसी यार, हेड़ा पाड़ी पे कसी सांटे? अरे भगवान, याद देवाड़ दे, यो पेलो कस्टमर है मारो, जल्दी याद देवाड़। अरे, मेरा 71 रो पाउच दे दो। कतरा दऊं? कतरा का, एक पाउच दो। कई रुपया है एक पाउच रा? 70 रुपया। अरे रेवा दे रे कचरा सेठ तू। ओ मांग्यो खाली 40 रुपया में दे रो है। 40 में दे रो है तो दे, नी मु वणी मांग्या ती ले लूंगा। अरे नी आवे यो दादा। कई नी आवे। वणी मांग्या आवे तो हाउ जा रे, वो तो सामने दे 40 रुपया में ने। अरे ओ दादा, क्या रेणु थाने? म्हारे क्या भी रेणु है थाने के, मतलब, 40 में देता हो, दो निकवा मु जाई रो। अरे जाओ, 40 में कई मेरा 71 रो पाउच आई रो कई? मांग्यो सबने सूतिया बनाई रो ने। हाँ, मु मांग्या दुकान पे जाई ले लूंगा, पर थान जाती है, लोका ने भी कही दूंगा, ये कई सामान मत लो, घणो मूंगो दे हो। अरे जा, कही जे जा, थारे केवा ती कई मा दुकान थोड़ी बंद होई जागा। जाई रो हूँ। 40 में देणो वे, दई दे निकला। अरे नी देणो, जा न। जाई रो हूँ, ठीक है नी? पहली फुर्सत में निकल, चल निकल। मार बेटू, 40 रुपया मेरा 71 रो पाउच दे दो, खाली 40 रुपया में। वो मांग्यो सब ने सूतिया बनावे ने। आओ, आओ प्रभु काक्षा, आओ। हाँ कचरा, कई काम काज साल रू है? बढ़िया प्रभु काक्षा, सब बढ़िया। ने दवा री दुकान कस्तर कई साल री है? अरे काक्षा, दवा री दुकान तो पूछो ही मती यार, वणी मांग्या री घणी साल री है यार, मारी थोड़ी मद्दी साल री है। आज हवेर रो अबार तक एक ग्राहक भी नी आयो, ने आयो तो वही 40 रुपया मेरा 71 रो पाउच दे दो। मैं कह दूं, कई 40 रुपया के मेरा 71 रो पाउच आई रो कई? वो मांग्यो सस्ता दे रहा, मु थोड़ी दूंगा के सस्ता। मारे थोड़ो कम भाव करेगा कि नी करेगा, मने मुंगू ज ठोकेगा। अरे थाने तो मु रेट टू रेट देतो, पण नी दूंगा, थोड़ो सो 1-2 रुपया बढ़े दे दूंगा। हाँ, हाँ, दई दे। काई री सीए, अड़द री सीए, सोयाबीन री सीए? क्या अड़द यार, अपने सोयाबीन री दई दे तू। इलड़ा घणी पड़ री ने, यो कई बोले विने कई राम जी रे, वो बगदू, बगदू भी घणू वै रू है, वो दरोबड़ू ने, शील ने, आई बोले तो आई करीजड़ो ने, यो सब दवा मारू, हगरा बगदू मार दे, ऐसी दवा दीजिए। हाँ, अरे बिल्कुल काक्षा, एक नंबर दवा दांगा, हगरू बगदू मार देगा। हाँ, वा ला दे। हे ई दोई, थारे दरोबड़ू ने कंजीड़ी करीजड़ो ने थारे इल्ली ने सब मार देगा ई दोई शीशिया। हगरे साफ वे जणसी इल्ली ने दरोबड़ू करीनो, कई करपा रू काम नी पड़नू चाहिए। अरे बिल्कुल, कट करपा रू काम नी पड़ेगा, ने अगर ज्यादा कई रेवे नी दरोबड़ू तो करपाई जो। हाँ, करपाई दांगा, थारे सीताराम काक्षा ने मना सलाह करी के दवा भी छांट दो, ने करपाई भी लो, तो वड़ी ती बगदू नामो निशान मिटी जागा बगदा रो। हाँ, सही है, और कई बगदू खत्म हो जागा बिल्कुल के। हाँ, वा ले ना रे पया जोड़ दे। अरे, पया तो वही रहो काक्षा, 700 रुपया। 700? घणा लई रो है, पर ठीक है, 500 दूंगा, 500। 500, 500, 1000, 1000 रुपया दोगा? अरे मतलब 500 री हरी पत्ती दूंगा, ज्यादा नी दूंगा। अरे 500 तो ठीक है, 600 रुपया दई जो। वाह, 600 दई दूंगा, ला दे शीशिया। ओ, लई जाओ। वाह, अब मु जाऊं, न पया काले हवेरे दई दूंगा। अरे, पया री तका टेंशन ही कोनी, थे लई जाओ, लई जाओ। हो, हो, जाई रो। देखो भगवान, थाए अशो ग्राहक मेल्यो के टेम पे पया न दे। अबे काले हवेरे रा कई भरोसा है, पया देगा कि नी देगा? बालक, ये आदमी कल सुबह तुम्हारे पैसे दे देगा, तुम चिंता ना करो बालक। प्रभु, प्रभु। काई वयु कचरिया, बुलाई कई लेवन रो मने? ने प्रभु काक्षा ती डायरेक्ट प्रभु। अरे कोनी कोनी काक्षा, मु थान नी कई रो, थे जाओ। वाह। प्रभु, प्रभु, आपने मुझसे बात की प्रभु, मैं तो धन्य होगा प्रभु। बालक, धन्य तो तुम हो गए हो, ये आदमी कल तुम्हारे पैसे दे देगा। तुम चिंता न करो बालक, लेकिन पार्ट 2 नहीं बनेगा इसका, क्योंकि पार्ट 2 में हमें थोड़ी दिक्कत आ रही है, इसलिए हम पार्ट 2 नहीं बनाएंगे बालक। ठीक है प्रभु। तो बालक, तुमसे हमारा निवेदन है कि जो भी हमारा वीडियो देख रहे हैं, तो इस वीडियो के अगला पार्ट नहीं आएगा, इसलिए उन्हें कह दो कि अब पार्ट दवा छिटकने का ही आएगा, प्रभु के दवा छिटकने का। जी प्रभु, कह दूंगा प्रभु। वाह, अब मैं चलता हूँ। ओके प्रभु। होणी लिदू ने अबार प्रभु ए कई कीधु, मतलब भगवान ने कई कीधु थाना ने, वो बस यो ज वेगा। और कई चैनल ने सब्सक्राइब करी जो, और कई कहूँ यार।